Kam chibynta i leh burom ya ka Mother's Day wa hap ha ka 12 tarik uni u bnai, ka Women's Welfare Committee Loomkyrwiang Dorbar Chnong ha ka 11 tarik i janmiet da pynman ko ya ka yachemlang wa kyrpang ha Yungwalieh, hei wa da sakhi lang leh ya kani ka yalang da u Lamat O. Laloo, Waheh Chnong Loomkyrwiang, u Dayoolang Pakma, Symbood Waheh Chnong, wa kiwi kiwa ksoh kam ka Dorbar Chnong. Ha ka yalang wa da pynlai da ka Riwanki Laloo, member WWC Loomkyrwiang, da kdar yakhmat chwa da i nguh Blai na ka Hakani Hiwot Lywait, member WWC Loomkyrwiang, neitæ pynbood wan i khana yei parom i lai luti ka Women's Welfare Committee da ka Kongka Shullai, chairperson ka WWC Loomkyrwiang, i klam kyrpang hei yatoh wa ka Mother's Day na ka Sam Hakani Laloo, secretary WWC Loomkyrwiang, katwa ka Yosarda Najiar, Social Welfare Officer, West Jaintia Hills, da khana ko hapyrdi ki manbei ya ki laad yarap kiwa ka sorkar mang kyrpang ko neibynta ki manbei kiwa kha khon, wa kiwi wan i myntoi ya ki manbei. Ka Eniti Pakma kam kawi na kiwa chah pynkup burom ha kani ka sngi hei klam yong ka, da e mynsiem ko ya ki para manbei, wei kitbok kitrwiang ko leh ya ka committee, khnang yow ye chooh ko u leh chiboon ki kam neibynta i miat i bha ki khon kynthai, wa ka imlang sahlang yong ka chnong ka thaw hei dur i rukom wa phær. Iwa kyrpang chooh chooh leh ha kani ka sngi da yoh i klam i khape, i kyrsu kyntu wei e mynsiem ya ki manbei ka Dorbar Chnong na u Symbood Waheh Chnong ka Loomkyrwiang, wei da em leh i pynkup burom wa kyrpang ya ki manbei kiwa da palat ya ka 70 snem chaneiñ i rta. Ya kani ka sngi da pynchong chit wei pynphuh pynphieng leh da ki chaad ki rwai wa kiwi ki lehke wa da chimbynta da ki khyllood wa ki khynnah. Ki rukom ngait lane ki rukom kheiñ burom yong ki warim ki wajah, naduh ki Greece, ki Egypt, ki Roman, ki Chinese, wat ki India, pynman ko haduh wa ka, khamtam hi i ki nong India, i leh wa ki Hindu pynman ki ya ka puja ong ki Durga Ma, em i ki ktien Ma. Kiwi wan ki jait niam ong ki Mother Mary. Jar jar ki pong ngai. Kheiñ burom ki ya kitæ kiwa heh, ki wan ka bei. Ka bei ka wow dooh thiah dooh dem da chitom ki khon, da kjut ki khon. Ka bei ka wow em ha kti mun i diang, jong ki khon ha waroh i diang. Da chitom ki khon, ka bei ka nai khon.